Assalamu alaikum, ken asón? Alhamdulillah, añí bála así. Yar 3-4 din age uggwá añí video tulilam, e hála báiye náki uggwá zerfua hóor di no farer buli hoiyaré. Aijja añára hé hálare dase kissú thiañ loi didde, zoto kolla noi. Zoto kolla óile añára nize baze gunar maze boitti ói fán óibo. Hétolla buli kiyólla hoile uggwá zerfua hóor don mane kissú kutkat samana diya fore, deci fatila. Híin di no farer dase onora hañsé ar tulle de. Te añí dase uggwá video tulilam de, ede ar uggwá bái, uggwá de content creator, onora Facebook or maze loi fai táibo, báiyor page an nam óilde dase Free Motion Atif Ahad buli hoiyaré dase onora, ede dase mui link diyé jam, page mention gori diyé, onora dase báiyor page an maze visit goriba. Híye dase aijja 3000 thiañ loiyaré dase hála loi aiccé, fet foijje de aiccé de, mui dase acá gorí ar. Onora zodi modot goitto mone hoó de tákile, more dase nombor thiañ bóri diya no foribo. Ehón dase onora zanor bóut dile sali gori ar dase maincé thiañ hái fele de. Onora nize aiyaré báiyor deke gori ar dase hálar áte áte dase onora thiañ gin dile bála óibo. Onora tu zodi modot goitto mone hoó de tákile hámaka hámaka hála báre modot goriba. Hála bá tu asé tinna sairwá zerfua asé baf sára. Aijja zodi tuáñr bóin óito buli tuñí honó tuáñre mar zottu magi to dita no dita. Uggwá zodi fua zodi uggwá to bidec táke, tohón to maze onora hañsé oboicco át no thainto. Fuaye hámaka dito nizor bóinor lá buli ar. Te hár cúkuriya, ar báiyor lá ekkebare dua goijjo, abar hoóir, e báiyor ekkebare support goriba, ziba náki Free Motion Atif Ahad buli ar page asé, page ore onora guide gori rakiban, follow diyaré rakiban. Dóron tóile hála. Er 3000 thiañ fai no sonse. Bái, Allah ekkebare dua goijjo. Bái dase bóut durottu dase aiyaré onore thiañ dedde. In dase ek goi ar zon tu loiyaré hono ainne de no. Ek gor hamani zottu no ainne de, honikka diye de no bái hono onore. Na, na, in honikka thiañ in no de, añár nizor hamani thiañ in din. Oboicce dua goriban, aijja dase uggwá youth, ar uggwá Rohingya youth. Uggwá añárar nam youth, yá gedi faille, añára kala 5 tiañ, 10 tiañ di no faittam. Son uggwá Rohingya, aijja son uggwá Rohingya youth. Tóu onora son hainto sar, tóu no hainto na hála oboicco, añí dase onore mehénnot gori ar kissú báinottu loi diyum. Tóu onora request tákibo de onora dase nize aiyaré, añár loi ar dase contact goriba. Ar dase báiyor page ottu uggwá video uçibo, báiyor loi ar onora contact gori fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.